নমস্কার গিরিগিথানি, মি কৃষ্ণকান্ত, বিএমটিভি থাপিরে সম্ভাষা জানাউরি। গিরিগিথানি, আমার শ্রী শ্রী ভুবনেশ্বর সাধু ঠাকুরর 151তম আবির্ভাব তিথি এ করোনার দিনেও বিভিন্ন লয়াত পালন করানি অইল। এদিনেও বিভিন্ন লয়াত অধিবাস কীর্তন হাব্বিতা করানি অর। বেঙ্গালুরুর যে বিএমডব্লিউসিএ যে সংগঠনগো, তানু অনলাইনে সাধু বাবার উৎসব এহান পালন করতারা এবং অনলাইনে ফেসবুকর মাধ্যমে, ফেসবুক লাইভর মাধ্যমে বিভিন্ন প্রোগ্রাম সমাজর মুঙে তুলিয়া দরতাই। 7টাত্ত রাতিকার 10টা পেয়া এ প্রোগ্রাম এহান, এ অনুষ্ঠান এহানি চলিয়া আহিতই। আমার যেতা গিরিগিথানি হাব্বিরে হেইচা কাতকরানি অইল, তানুর যেহান অফিসিয়াল পেজহান আছে, বিএমডব্লিউসিএ ফেসবুকে, ওপেইত গেলেগা এ প্রোগ্রাম এহানি রেগুলার দেহানি পারতাঙাই। সাধু বাবার জীবনীর য়ারি দেনা, দৌর এলা দেনা, কীর্তন করানি, কালচারাল প্রোগ্রাম করানি, কবিতা পাঠ, গীতা পাঠ, হাব্বিতা লগে ডিসকাশন, এতা হাব্বি অনলাইনর মাধ্যমে অইতই। যে সাধু বাবার জন্মস্থানহান বারোপুয়া, সেই ঔ বারোপুয়াত্ত পুরি লাইভ টেলিকাস্টহানও করিয়া দেহানি অইতই। হাব্বিরে সংস্থার মানুয়ে তানুর পেজে গিয়া রাতিকার 10টা পেয়া এ অনুষ্ঠান এহানি চলতই, হাব্বিরে চানারকা হেইচা কাতকরলা। লগে সংগঠন এহানর প্ল্যানিং আহানও সমাজর মুঙে তুলিয়া দরতাই, ঔ প্ল্যানিংহান অইলতাই বেঙ্গালুরে যেহেতু এবাকা আমার বিভিন্ন মানু গিয়া ওপেই গা কাম করিয়া ফ্যামিলিল গিয়া আসিগা। হান্তে ওপেই কিসাদে করিয়া হুকাং কলোনি বা গাঙ হৌ আহান কিসাদে করানি, লগে সাধু বাবার আশ্রম আহান কিসাদে ওপেই ডাঙর করে হংকরানি, যাহাতে ওপেই যেতা আমার মানু থাইতারা, এসাদে কর্ম কিতাকিতি অইলে ঔ আশ্রম উহানাত করানি, এহানর বিষয়েও তানু আলোচনা করতাই। হাব্বিরে যে সাধু চানারকা মিও হেইচা কাতকরুরি বিএমটিভির তরফেত্ত। গিরিগিথানি, এবাকা আরাক হব্বা জিনিস আহান মি দেখলু, দেখিয়া হারৌ অয়া, হিদল ম্যানুফ্যাকচারিং করতারা আমার ইমা ইন্দল খানিয়ে তিলুয়া। হান্তে তানু যদি বাহিরে যেতা আসো, হিদল যদি মনেইলে, হব্বা হাইজিনিক হিদল মনেইলে, ঔহান অইলে গিরিগিথানি, মি নাম্বার আগো দিং, এগত কল করিয়া অর্ডার করলে হোম ডেলিভারি, মানে কুরিয়ারর মাধ্যমে ডেলিভারি করে দেনা অইতই। 7002908408। সাইডে মি পোস্টার উহানও মি দেহাউরি। গিরিগিথানি, বাংলাদেশর পৌহান, গেলগা 6 নভেম্বরে ওপেই মণিপুরী নৃত্য দিবস পালন করানি অইল। বিশ্বকবি শ্রী রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর গিরক বাংলাদেশে মণিপুরী পাড়াত যেদিন গিয়া ইয়ৌ অসিলগা, ঔ দিন উহানরে মণিপুরী দিবস হিসাবে ওপেইর যেতা আমার মানু আসি উতাই পালন করতারা। 6 নভেম্বর 1919 ইংরেজিত রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর গিরক ঔ মণিপুরী পাড়াত গেছিলগা, আমার রাস উতা চাছিলগা। এবং ঔহানরে দরিয়া গেলগা 6 নভেম্বরে পালন করলা, শতবার্ষিকী পালন করলা, 100 বছর পুরিল বুলিয়া। এ প্রোগ্রাম এহান অনুষ্ঠান করেছেতাই মণিপুরী সমাজ কল্যাণ সমিতি বাংলাদেশর মা, বিভিন্ন টপিকর সম্বন্ধে ডিসকাশন করানি অইল, সমাজ কিসাদে সচেতন করানি, সমাজ কিসাদে আগুয়ানি, বারো ভারত বাংলাদেশর আমার মানুর যেহান রিলেশন, সাংস্কৃতিক সম্পর্ক বুলি হাব্বিতাও বুলি কিসাদে আগুয়ানি, এতা হাব্বি সম্বন্ধে আলোচনা করানি অইল। গেলগা কালি ভগতপুরর মা, ভগতপুরর যে মালঠেপগো আছিল, ঔ মালঠেপগত আমার যে কবি শিক্ষাবিদ শ্রী মনোরঞ্জন সিংহ গিরকর মৃত্যু দিবস উপেই পালন করানি অইল, স্মরণিকা সভাহান উপেই পালন করানি অইলতা আর কি। ঔ স্মরণিকা সভাহানাত আমার যে শিক্ষাবিদ অধ্যাপক ডাঙরিয়া শ্রী মনোরঞ্জন সিংহ গিরকর নাঙে ট্রাস্ট আগো করানি অইল আর কি। এ ট্রাস্ট এগোর কামহান অইলতাই প্রত্যেক বছর যেতা আমার ডাঙর ডাঙর শিক্ষাবিদ আছি তানুরে অনার্ড করানি, তানুরে থাকাত দেনা আর কি, পুরস্কার আহানও তানু থসি। এ পৈলাকার দিনে পুরস্কার এহান পেইলতাই অধ্যাপক শ্রদ্ধেয় শ্রী বরুণ কুমার সিংহ গিরক, গিরকরে থাকাত জানানি অইল। এসাদে প্রত্যেক বছর তানু করিয়া যিতাইগা। এদিনে হব্বা সাহিত্যর গজে আলোচনা করানি অইল। সংস্থাগো কিসাদে ডেভেলপ করানি, এ যেগো ট্রাস্ট এগো সমাজর কামে কিসাদে আগুয়ানি, এতা হাব্বির পাংলাকরকা বুলিয়া হাব্বির হেইচা কাতকরানি অকরলা তানুর গরর পরিবারর মানুয়ে। গিরিগিথানি, এসাদে প্রত্যেক বছর এসাদে প্রোগ্রাম করিয়া যিতাইগা বুলিয়া এ থৌপুয়ে ইয়োহানাত বাগিলা। এ সভাহানাত যেতা মানু পুলো দিছিলা, হাব্বি লিটারেট পারসন, হাব্বি আমার ডাঙর ডাঙর শিক্ষাবিদ, কালচারাল যেতা জ্ঞানী গুণী, হাব্বি উপেই পুলো দিছিলা, হাব্বিয়ে নিজর নিজর বক্তব্য উপেই থইলা। গিরিগিথানি, গেলগা 10 নভেম্বরে পাথারকান্দিত ঘটনা আহান অয়া গেলগা। গৌতম সিনহা বুলিয়া ওপেই গিরক আগো, পাথারকান্দি রাজারগাঁওর মানুগো। গিরক উগো হঠাৎ অ্যাক্সিডেন্ট অনির কারণে গিরক উগরে লগালগ উপেই যে করিমগঞ্জর প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্র উপেই নেনা অইল, নেনার পিছেদে উপেই ঠিক নাইল, ঠিক নানার পিছেদে শিলচর মেডিকেল কলেজ এবং হাসপাতালে নেনা অইল, উপেই নেনায়ও ঠিক নাইল, উপেই নানার পিছেদে গুয়াহাটি নিয়া গেলাগা। গেলগা কালি আমি পৌ পেইলাংতাই গিরক উগো দৌ অইল বুলিয়া। গিরক উগো স্কুলর শিক্ষক আগো, রাজারগাঁওর মা গিরক উগোর গর। গিরক উগো দোকানে সাইকেল আহানলো গেছেগাতা, গিয়া উবা অসে, উপেই হঠাৎ ডাম্পার গাড়ি আহানে গিরক উগরে ধাক্কা দিয়া ঠেংহানর গজেদে পিছিয়া চাক্কা উহান গেলগা, ট্রাক উহান। লগালগ ট্রাক উহানরেও দরানি অইল, কিন্তু দুর্ভাগ্যবশত গিরক এগরে জিংতা করে নোয়ারলা। গিরক দৌ অনিয়ে উপেই নিয়ামপারা আন্দোলনর দিকে সড়ক রুকো হাব্বিতাও করানি অইল। হাব্বিত্ত হব্বা মানু আগো গাঙ উহানাত্ত গেলগা বুলিয়া ঔ গাঙর থৌপুয়ে বাগিলা। গিরিগিথানি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যে অটোনমাস কাউন্সিলগর যেহান যুদ্ধহান, এ যুদ্ধহান এবাকাও চলিয়া আছে, চলিয়া যারগা। অটোনমাস কাউন্সিলর ডিমান্ড কমিটিয়ে সরকাররাং চারিবারাদেত্ত প্রেশার ক্রিয়েট করানি, প্রেশার দেনার চেষ্টা করতারা যাহাতে অটোনমাস কাউন্সিল এগো ইলেকশনর আগে স্যাংশন অয়া পরগা, স্যাংশন অইলে সমাজর হব্বা কাম আহান অইতই বুলিয়া। এহানরকা সংস্থার যেতা কর্মকর্তা হাব্বি গুয়াহাটিতেও গেলাগা আমার মুখ্যমন্ত্রী শ্রী সর্বানন্দ সোনোয়ালর লগে মিটিং করে দেনারকা বুলিয়া। এহানাত আমার ডাঙর ডাঙর পলিটিক্যাল লিডার্সও সাপোর্ট করতারা বুলিয়া আমি খবর পেইলাং। আমি দৌরাং হমা দিয়ার এহান হব্বাইয়া অইলেতে আমার সমাজরকা হব্বা কাম আহান অইতই বুলিয়া। গিরিগিথানি, এ পৌ এহান হাব্বিরে শেয়ার করে দিবাং, মেসেজ এহান। লগে আমার বিএমটিভিগর যে ইউটিউব চ্যানেলগো সাবস্ক্রাইব না করলে সাবস্ক্রাইব করে দিক, আমার বিএমটিভির ফেসবুক পেজহান ফলো না করলে ফলো করে দিক। মি কৃষ্ণকান্ত বারো চেঙ করে নোয়া আপডেট আহানলো আইতু, হাব্বি হব্বাইয়া থাইবাং। নমস্কার। বরাক প্রপার্টিজ, এপেই কম দামে হব্বা হব্বা জাগা পানা য়াকরের। এপেই জাগা লনা বারো বেসানির কাম চলের। শিলচর বাইপাস রোড, চেংকুরি রোড, ন্যাশনাল হাইওয়ে, লিংক রোড, আইজল রোড, কাঠাল রোড, বিবেকানন্দ রোড, নিউ ভগতপুর, শিলচরগর টাউনগর ভিতরে বারো আর আর ফামে হব্বা হব্বা জাগা কম দামে পানা য়াকরের। রেডিমেড গরৌ এপেই পানা য়াকরের। আজিয়ারকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ। কোনো গিরিগিথানিয়ে নিজর জাগা বা গর বেসানি মনেইলেও এ নম্বরে যোগাযোগ করিক। আমি হব্বা কাস্টমার তরাক করে পৌইতাঙাই। আজিয়ারকাই যোগাযোগ করিক বরাক প্রপার্টিজ, শিলচর।